Mao Veteran FC versus Poumai Veteran FC. First half ko nou bue, chu result Poumai Veteran 0, Mao FC 0. First half ana hai cho mai lile goal tholo mo ko bu hie. Mao mai donou attack sü show bue. D box le khe nou. Oh. Hi to veteran Poumai hi veteran award ngao nanu keeper sü e. To po tsü nanu. Anu vei shanu lua. Dawa bai bure. Match na ha 50 minutes ko nou bue, 25, 25 minutes. First half che mo cho ko bu hie. Yu tu lo. Throw in ball, foul kick ali. Mao Veteran. Vei shoyu crossing ali. Oh. Attempt avei li heading headbutt pue. Ja Ronald vei bue. Oh. Side pass, line pass soi. Phare. Throw in ball in favor of Mao Veteran. Center ball, number 43, Veteran. Midfield. Defense nou clear sü puire. Number 10, Dr. Stevenson, Reverend Stevenson. President and Apostle, number 2, Th Paul. Nepo bue. Oh. Oh. Flag nou lare hello nou. Chumo phare. Offside. Vei shopo number 7, Sir Ronald. Oh. Ano huto vei defense ano sopalure. Center ball, so show bue. Defense nou ta ke bue nou, oh, side defense nou clear sü puire, side ball. Ball ali, oh. Throw in. In favor of Poumai Veteran. Team haina lou nou shoko anu chu kute mai lila thulo mo bu he. Ai da goal thura junu team haina ko sotto soko bu he. Center ball, number 10. Oh. Thoma visa. Okay. Ball veli ka bue, oh, defense na nou touch avei li nou save sülai. Poumai Veteran donou ball po bu hi number 2 nou D box hi pulu lai da, ai da try süwe. Dai pala sa po avei. Oh. Throw in ball. Out phare. Another throw in ball. Poumai Veteran FC. Oh. Clear sülai da, süshoe. Handball ali puipai, foul ali te hinou. Poumai Veteran FC donou ali tele da bue. Angle vei shoyu. Target vei shoyu angle ali. Chance linga bue. Number 2 na nou tele da bue. Dai pala sa. Vei shote kue. Oh. Keeper, straight to keeper. Mao maitao nou tekhe, pukhe bue. Number 2. Vei sho pukhe bue. Wow. Atsü mai linou, sa buma, sa ta sa ko. Oh. Flag official maitao nou lare. Tekhe bue. Poumai Veteran FC donou ko bue. Throw in ball li Poumai donou pue. Mao defender number 5. Number 6, Poumai Veteran. Number 10. Number 5 na pukoe, D box. Hilo keeper hi ba hilo lure. Oh. Half time. First half. First half, telitano Mao Veteran FC 0 result. Poumai Veteran FC 0. Mai lilia goal thelo manu. Competitive show nou kobuji match ali süwe, game ali süwe. Chole ita short break, water break, teli li pulu sule. Veteran match second half na zü kota lai shomonu. Süvanou ito players maitao nou next match ito vei. Jana vei tournament vei first match koper maitao. Li lottery pula buju. Komati versus Kyuchi. Players maitao, manager alia team coach maitao nou zhuvea nou, ito officials maitao hinou neletao vei form. Neletao fill in sou darkha we, süvanou zhuvea nou thashari teli hinou ku form na zü pupula zü kalo lai. Team ahai koper mai officials maitao hinou zhuvea nou neletao vei form haina hai ku pupula zü kalo lai diju. Team manager alia coach maitao hi paosüpei bue. Substitution, Mao Veteran FC. Number 12, number 2 out. 10 in. And 15 and 10 in. Second half ko nubue result. Mao Veteran FC 0, Poumai Veteran FC 0. Mai lile goal thulou ma. Teisho crucial match ali sa ko nubu hie. Haina good news avei li paobu le. Chu match hinou kobuyu veteran Mao alia Poumai veteran players maitao, alia Poumai PSVA vei officials maitao hai match haina chede dolo zü etao social worker sa buyu etao ja Aro Saranamai Karong hi, puh hinou etao vei lunch haina hai invite sou nou bue. Etao vei chief guest alia guest of honour puh hai koa etao lunch hi loulai. Süvanou players, veteran, both teams, alia PSVA vei officials maitao etao zü lunch na hai kheija koa loupei diji neletao hi paosüpei bue. Team haina da sütao sü koupei o, teile bushou more. Goal thulu na vei ja hi tabulare, winner. Süvanou team haina da koupei, da katao bulure chu. Puh shoko bue. Both loser ma, winner ma, team hai zü lunch haina hai neletao zü invite sou nou bure, right after the match. With veteran players officials maitao sanou, alia chief guest, guest of honour. Etao sanou Karong hinou, etao social worker sa buyu ja Aro Saranamai kinou lunch na hai prepare sou nou bue diju, pai na hai neletao hi paosüpei bue. Finally, Mao FC maitao nou Poumai Veteran FC hi goal ali vei shoyu long range goal ali thupei bue. Result nou, Mao Veteran FC 1, Poumai Veteran FC 0. Jersey number 6, Mao Veteran FC jersey number 6 nou goal avei li thupei bue. Cho Poumai tao nou thulai da, da sa bue. Thulai bure. Oh, defense lai bue. Another goal. Oh, offside pei do. Goal ko goal lo muma. Goal ya offside da rala de sube. Goal avei li attempt soi, goal anou offside officials maitao nou peire. Goal ahai lou noure. Poumai tao ei de goal ali equalize sou, try sou koure. Mao maitao kou vei sho kou bue chu. Chevina loko chiche loure. Vei shoji goal ali Mao maitao nou kou goal ahai china second goal kou thupei bue, Poumai Veteran FC. Mao Veteran FC 2, Poumai Veteran FC 0. Poumai tao tita tu darkha lou phai. Tu more de thelo Poumai tao nou comment pei ba bure. Mao maitao kou vei sho nou match kou kou pei bue. Oh, hali sou phare. Foul ali pei bue. Free kick avei li Ja Ronald nou try soi, anou number 7 anou, Poumai Veteran FC. Anou shots on target talou mo nou vakou pare. Number 6 ni sou, tasa nou dribble sou la nou. Side defense number 11 ni pei bue. Skillful to the goal. Shot bue. Number 8, Veteran FC attempt ali sou e, keeper nou nou. Jakai de loure. Attempt ai da try sou la sou e Poumai tao nou. Again, Mao tao nou puh kou la khaire, Mao FC tao nou. Vei shoji defend, oh, keeper nou nou la bue. Tela puh sho mo pare, puh sho mo pare, süvanou. Ei, da kou pei kau. Poumai Veteran tao, thou yu tuli, kure. Second half tali check khuda cho 50 minutes hana kola nou Mao Veteran FC tao nou 2, Poumai Veteran FC tao nou 0. Winner hai Mao Veteran FC tao nou goal ahai nou vei la bue. Vei shoji match ali kou check khure cho. Tournament next match hi kou pare li lottery pula buji team ahai nou sou da la nou. Neletao vei field hi pa report sou pula zaka lo lai diju, neletao hi paosüpei bue.